Kitabu cha Isaya, murango wa 24. Dhunia indanongwa-nongwa haraka. Mustari wa kwanza. Lola ye Bwana andaihenda dhunia ikale tuhu. Andaihenda ikale gandzo, andaipetula na kuatsamusa ao makalao mumo. Zho mandizhokala o at'u, ndizho mandizhokala ye mulombi. Zho ndizhokala ye mutumwa, ndizho ndizhokala ye bwanawe. Zho ndizhokala ye muhumiki wa kiche, ndizho ndizhokala ye mama mwenye nyumba. Zho ndizhokala ye muguli, ndizho ndizhokala ye muguzi. Zho ndizhokala ye mukopeshwa, ndizho ndizhokala ye mukopeshi. Zho ndizhokala ye muiswa, ndizho ndizhokala ye muisi. Dhunia indahendwa tuhu na kunongwa-nongwa kamare, mana Bwana adzanena vizho. Intsi inauma, urumwengu unanyala, abomu a dhunia manaonda. Kidza intsi idzangizwa ukolo ni at'ue makalao mumo, madzabanda sheria, madzabanda amuri na kubanda kilagane cha kare na kare. Kwa vizho intsi inariwa ni lana, na ao makalao mumo madzapatikana na makosa. Ndosa ao makalao kahi za yo intsi madzaochwa, na ao madziosala ni achache sana. Divai mbisha inauma, na muzabibu unanyala. At'u osi mariokala mana raha manarira kwa huzuni. Sauti ya furaha ya tamburini inakoma, londzo lwa ao enye raha ludzaricha, na raha ya kinubi inanyamala. K'amanwa divai na kuimba kaheri, uchi udzakala utsungu kwa ao maunwao. Midzi iriyobandwa-bandwa idzakala gandzo, kila nyumba idzafungwa, ili asangire mut'u yeyosi. Mumo barabarani muna kiriro kwa ut'u wa kukosa divai. Furaha yosi idzafika mwisho na kuererwa kudzagoma. Mudzi udzarichwa gandzo, miryangoye mibomu idzapigwa na kubandwa-bandwa. Vizho ndo vindizhokala dhuniani na kahi za mataifa, vindakala dza virya mizeituni ithukuswazho, na dza virya at'u mahalatsazho zabibu bada ya mavuno. Manaluta mimiro yao, manaimba kwa furaha. Manapiga londzo kula mutserero wa dzuwa kumulika Bwana kwa ubomuwe. Bai mulikeni Bwana kuko mwambolero wa dzuwa, rilikeni dzina ra Bwana, Mulungu wa Iziraeli, kahi za visiwa zha bahari. Funasikira at'u manaimba kula mwisho wa intsi kuamba, naalikwe ye mwenye hachi. Ndo nikiamba, ninaonda, ninaonda, shauri yangu, akengi manakenga. Ee, akengi manakenga zhomu. Woga, wina na muhego vinamuthariza enye mutoao dhuniani. Vindakala kila ndiyechimbira kwa londzo lwa kuogosha, andagwa winani, na kila ndiyeambola winani andagwirwa ni muhego, mana madirisha garigo dzulu gadzavugulwa, na misinji ya dhunia inathukuka. Dhunia idzabandwa-bandwa, dhunia idzatharurwa-tharurwa, dhunia idzathukuswa zhomu. Dhunia inashuka-shuka here murevi, inasukwa-sukwa kuno na kuno, idzaremerwa ni muzigo wa dambize, na indagwa na k'aindauka kaheri. Kidza siku iyo, Bwana andariadhibu jeshi ra mulunguni ko dzulu, na athawali a dhunia ha ntsi. Nao mandakundzumanywa hamwenga here afungwa makundzumanywazho winani, nao mandafungwa jela, na bada ya siku nyinji mandaadhibiwa. Ndo mwezi undangalala na dzuwa rigwirwe ni haya, mana Bwana wa majeshi andathawala kahi za murima Sayuni na Jerusalemu, na mbere za azee a kwakwe kwa ngumaye.